Комиын локтан воын югзьӧдасны кык сикт. Би сюръяяс сувтӧдасны Сыктыв районса Чуклӧмлӧн пыранінӧ да Усинск бердса Пармаӧ. А со, шуам, Койгорт да Койдінын олысьяслы ковмас виччысьны тайӧс быдса во. Мыйла тадзи артмис, висьталас Анастасия Михайлова. Койгортса больничасянь Койдінса послань воӧдчан туй. Тадзи йӧзыс нимтӧны километр кузьта туй юкӧн. Йитӧ кык овмӧдчанін. Ветлӧны машинаяс да подӧн йӧз, и туй вылӧ ёна кодь элясьӧны. Бывало, что и там... Овліс, талявлісны кык мортӧс, кыкӧн кулісны. Важӧн, дерт, вӧлі, но век на полан. Водзті тані сулаліс югзьӧдан бияслӧн кӧкъямыс сюръя. Сэки югыд кӧть вӧлі. Таво ставыс бырис. Чайтӧм серти, сувтӧдны кӧ выль сюръяяс, мытшӧдыс бырас. Но эм юридическӧй мытшӧд: туйыс республикалӧн эмбурын, збыль вылас Койгорт администрациялӧн тӧждулын. Данную автомобильную дорогу... Тайӧ туйсӧ югзьӧдам ми, администрация. Сэні вӧліны ывла вывса югзьӧдан сюръяяс. Таво найӧ дзикӧдз шогмытӧм лоисны. Кымынкӧ пӧрис, линияыс опаснӧй лоис. Ми сюръяяс пӧрӧдім, а выль линия нюжӧдны ог вермӧй. Тайӧ абу муниципалитетлӧн эмбур. Автомобильнӧй туйяс регионса управлениеын аслас эмбурысь оз ӧтдортчыны. Тані дасьтӧны туй участок выльмӧдан проект. 2100 метра кузьта туй юкӧн да 1100 метра кузьта тротуар. Доныс 40 миллион шайт. Будут обустроены асфальтобетонные тротуары. Лоасны асфальт тротуаръяс, регыд автобуснӧй павильон стрӧитам, лӧсьӧдам югзьӧдан бияс. Койгортын туй юкӧн югзьӧдан проектлысь госэкспертиза вӧчасны локтан вося мартын. Но и сэки бияс виччысьны нинӧмла на. Ӧд экспертъяслӧн помшуӧм бӧрын ковмас на корсьны подрядчикӧс. Коляс уна кад, сідзкӧ, Койгорт да Койдін костын пӧнаръяс ӧзтасны 25-ӧд воысь оз водзджык. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Койгорт район.